Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Погоддя вились вайӧ отирлӧ шог. Округись мукӧд районнэзын юӧртӧм паводок сьӧрті чрезвычайнӧй ситуация. Карись образовательнӧй организацияэз шедісӧ оптимизация увтӧ. Кытшӧм школаэз да челядь саддэз виччисьӧны вежсьӧммез? Кудымкарлӧн чужан лун кежӧ карын пасйисӧ медбур уджаліссезӧс. Киннэз шедісӧ ны коласӧ? Гожум шӧрын виччисьтӧг ыждісӧ ваэз. Зэррез бӧрсянь паськалісӧ округись юэз. Мый дынӧ эта вайӧтіс, висьтасям одзланься материалын. Июль 16-ӧт лунӧ Кудымкарскӧй районын виччисьтӧг ыждісӧ ваэз. Нія орӧтісӧ ыджыт туй дынсянь ӧтдруг сизим деревня. Гожумся ва ыждӧм пондӧтчис Кува посадісь прудсянь. Сія зэррез бӧрсянь тырис, и ваыс пондіс мунны дамба вевдӧрӧт. Пырис керкуэзӧ. Мы ждём, когда можно будет сброс воды уменьшить и последствия ниже по течению чтобы сгладить, потому что есть опасения, что большой объём воды может навредить и Кудымкару. Мӧд лунӧ эта шогыс локтіс и Юрлаись оліссез дынӧ. Вӧлісӧ вӧтьӧмӧсь 81 придомовӧй территория. Эвакуируйтӧмӧсь 54 морт. Ва кайис перыта, что отирыс аскадӧ петны керкуэзісь эз ештӧ. Кинӧскӧ спасателлез эвакуируйтісӧ ӧшыннэзӧт, а кинлӧкӧ отсалісӧ петны соседдэз. Ва увтӧ шедісӧ карчйӧррез. Сосед подъехал на газоне и нас вытащил с детьми. Я вот так ходила в воде. Дома вода заходила, всё в воде. До окон у нас, наверное, вода будет. Ыджыт ваэз увья Кудымкарскӧй районын разсис не ӧтік пос. Местнӧй власттес пондӧтісӧ валісь аварийнӧй сброс. Юыс ыждіс и вӧтис 20 гӧгӧр придомовӧй территория. Эттшӧм ыджыт ваэсӧ гожум шӧрын посадісь оліссес асланыс век вылын эшӧ ӧтпыр эз адззылӧ. Кудымкарын Иньва сідзжӧ ыждіс. Отир шуӧны, мый содіс сія син одзын. За ночь прибыло где-то метра полтора, может, больше, и мутней стало, грязней. Она, наверное, ещё прибудет. Дожди какие лили, три дня целых. МЧС-ись сотрудниккез казьмӧтӧны, мый ваэз вермасӧ локны и мӧдік населённӧй пункттэз дынӧ. Эта коста ва пондіс жагвыв чинны, а отирыс лыддьӧны вайӧм ущерб. Куритіссезлӧ вермасӧ кышавны штраффез. Кытшӧм местаэзын оз туй куритны и кыдз пессьӧны умӧль привычкакӧт карын том пӧлӧс? Карись том отир корӧны куритіссесӧ откажитчыны умӧль привычкасянь и бӧрйыны здоровӧй олан. Акцияэз коста нія петӧны отир дынӧ, сеталӧны листовкаэз, кӧднаын гижӧм, мый умӧльсӧ вермас мортлӧ вайны куритӧм. Мы призываем жителей города отказываться от курения и, соответственно, дышать чистым воздухом. Скажите, пожалуйста, курите, не курите? Нет. А вы? Нет. Это очень здорово. Я вас, разрешите, похвалю за это и вручу вам вот такой вот буклетик. Хочу обратиться к горожанам. В тех общественных местах, домах многоквартирных домов, на прилегающих территориях, у культурно-делового центра, во всех местах, где находятся у нас горожане, по максимальной степени воздерживаться от курения. Не только здоровье тшыкӧтӧ куритан, умӧль привычкалӧн эшӧ и содӧ дон. Полицияись сотрудниккез закон дзугӧм понда кышалӧны штраффез. Санкция статьи предусматривает наказание в виде административного штрафа от 500 до 3000 рублей. Статьёй 12 Федерального закона номер 15 об охране здоровья граждан от воздействия окружающего табачного дыма и последствий потребления табака определён перечень территорий, помещений и объектов, где установлен запрет курения табака. В их числе учреждения культуры, спорта, здравоохранения, автовокзалы, общественный транспорт, лифты и помещения общего пользования многоквартирных домов. Закон дзугиссез йылісь корӧны казьмӧтны дежурнӧй частьӧ. А том морттэс кошшӧны куританлӧ альтернатива, торья местаэз кӧсйӧны лӧсьӧтны карын. Есть такая идея создать места для курения, хотя бы в центре города реализовать. То есть реализовать какое-то крытое место, да, лавочка, возможно, урна обязательно и, ну, знак «Место для курения», чтобы они могли спокойно туда отойти, то есть чтобы любой гражданин, да, проявлял гражданскую инициативу и говорил то, что вот, пожалуйста, здесь проходят женщины и дети, да, здесь курить не нужно, пройди, пожалуйста, туда. 287 административнӧй протокол общественнӧй местаэзын куритӧм понда таво гижӧм «Кудымкарский» нима межмуниципальнӧй отделісь сотрудниккезӧн. Ны сьӧрті отирлӧ кышалісӧ штраффез. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Велӧтчаніннэз и челядь саддэз ӧтлаӧтӧны. Карись образовательнӧй учреждениеэзын пондӧтчис оптимизация. Кытшӧм организацияэз лоасӧ ӧтлаӧтӧмӧсь, тӧдіс менам коллега Ирина Батуева. Школа школакӧт, а учӧтжык челядь сад мӧдік садиккӧт ӧтлаӧтӧны Кудымкарын. Образовательнӧй учреждениеэзын мунӧ объединительнӧй процесс. Виль велӧтчан год школаэз да челядь саддэз панталасӧ мӧдік статусын. Медодзза номера школа ӧтлаасяс кыкьямысӧт номера велӧтчанінкӧт. Куимӧт номера гимназияӧ пондас пырны витӧт номера школа. Мы проанализировали условия школ, проанализировали кадровый резерв, ну и, конечно же, проанализировали финансовый ресурс. Комиссия сегодня пришла к общему выводу, что реорганизовать эти два образовательных учреждения целесообразно. При этом комиссия также увидела, что права детей не будут нарушены, права родителей также не будут нарушены. Оптимизация оз дзуг велӧтчан процесс, челядьӧс оз вуджӧтӧ. Виль устав регистрируйтасӧ правопреемниккез, нія, киннэз лоасӧ виль юридическӧй организацияэзӧн. При принятии, значит, решения мы увидели, что экономия фонда оплаты труда при реорганизации произойдет за счет сокращения административно-управленческого персонала. Общее количество административно-управленческих единиц будет сокращено на 1,5 единицы. Это из двух учреждений. И также мы просчитали, что 2,5 единицы сократятся по младшему обслуживающему персоналу. Ни один педагогический работник сокращен не будет. Ну и те дошкольные группы, которые прекратят функционировать на базе пятой школы, там остается в этом году последняя группа подготовительная. Те освобожденные площади, они будут идеальны для организации групп продленного дня. Комплектуйтны первӧй классэз пондасӧ велӧтчаніннэзлӧн веськӧтліссез. Образованиелісь качество лэбтӧны бы оптимизация бӧрсянь карын. Вежсьӧммес сідзжӧ чулалӧны челядь саддэзын. Сэтшӧм жӧ система пырйӧт ӧтлаӧтӧны дошкольнӧй учреждениеэз. Наш детский сад посещает 368 детей. Но с 10 сентября нас реорганизуют в одно образовательное учреждение. Какое оно будет называться, мы пока не знаем. Но объединение происходит с 27-м детским садом. Только произойдет увеличение детей и увеличение численности сотрудников. А что касаемо сокращения, которое может произойти, а может и не произойти, это касаемо только сотрудников будет детского сада. Кыкьямыс дошкольнӧй учреждениеись кольччасӧ нёль челядь сад. 27-ӧй номера челядь сад ӧтлаасяс 19-ӧйкӧт, 11-ӧй 28-ӧйкӧт, 16-ӧй 17-ӧйкӧт, а 14-ӧй 22-ӧйкӧт. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Вежалун паныт торжественнӧй ӧксьӧм чулаліс культурно-деловӧй центрын, кӧда коста донтісӧ да аттьӧалісӧ уджаліссезӧс, организацияэз да предприятиеэз, кӧдна пуктӧны тӧдчана пай кар зорӧтӧмӧ. Творческӧя панталісӧ гӧссезӧс культуралӧн керкуын. Паськӧмлісь бытшӧм коллекцияэз и выставкаэз мыччалісӧ торжественнӧй торӧдз. «Мимикрия» нима театрлӧн аудиовизуальнӧй и пластическӧй постановка осьтіс вежалун. Гӧссезлӧ висьтасисӧ карлісь летопись и петкӧтісӧ городскӧй, краевӧй да российскӧй уровня наградаэз. Дорогие земляки и гости города Кудымкара! Сердечно поздравляю вас с днём рождения любимого города и 440-летием поселения Кудымкар. Юбилей Кудымкара – общий праздник для всех жителей Пармы. И каждый может гордиться Кудымкаром, который берёт свои истоки в далёком прошлом. Учӧт поселениеись благоустроеннӧй карӧ быдмис Кудымкар, крепамис и вынсяліс. Сы зоралӧмӧ ыджыт пай пуктісӧ отир. В связи с празднованием Дня города Кудымкара. Георгий Иванович работает в Кудымкарских тепловых сетях 24 года. За годы работы проявил себя как инициативный, исполнительный руководитель. Уджаліссезлӧ, организацияэзлӧ и предприятиеэзлӧ почётнӧй грамотаэз козьналісӧ карлӧн нимлун кежӧ. Унаӧс награднӧй листтэзӧн донтісӧ юраліссез. Некытшӧм профессия эз кольччы вунӧтӧмӧн. Когда начал работать, у нас же на угле котельные были. Весь город был черный. Это у меня на глазах все переходили на нефть, потом на мазут, потом на газ. Это все у меня на глазах проходило за эти 25 лет. Конечно, радостно. Ведь каждый день получаешь такие награды. Электромонтёррез, пекаррез, враччез, велӧтіссез и тренеррез сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн петісӧ награждение вылӧ. Ас уджын медбуррезлӧн ниммез горалісӧ сцена вылын. Я приглашаю на сцену. Благодарносттез и благодарственнӧй письмоэз козьналіс юралісь. Аттьӧалӧм и шоныт поздравлениеэз примитісӧ карись 11 педагог. Мы обучаем детей. Это будущее не только нашего города, но и всей страны. Мы развиваем, как можем, таланты детей, даем им знания, направляем их по жизни. Наш труд тоже почитаем, да, про нас не забывают, вот, приглашают на такие мероприятия. Почётлӧн доска вылӧ сувтісӧ виль ниммез. Карын оліссез да сылӧн гӧссез гажна пӧръятісӧ Кудымкарлісь чужан лун. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудым». Выпускниккез бӧрйӧны одзлань велӧтчан туй. Абитуриенттэз сетӧны вступительнӧй экзамен, мунӧны собеседованиеэз пырйӧт. Экзаменнэз сетӧмась, ӧні локтіс кад бӧрйыны учебнӧй заведениеэз, вайны колана документтэз да мунны собеседованиеэз пырйӧт. Том отир понда, кӧдна одзлань бы велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв да литература, мӧдік год сьӧрна вступительнӧй экзаменнэз чулӧтӧны Кудымкарын. Быд районісь велӧтчиссез вермисӧ локны министерстволӧн учӧт залӧ, медбы сетны документтэз, а сідзжӧ сёрнитны университетісь велӧтіськӧт. Спина бӧрын мыйкӧ пондӧны шевкйыны кытшӧмкӧ учӧтик бордоккез. Тӧн асыв кежӧ ситуацияыс миян вӧлі мӧдкодьжык. Ме локті татчӧ оформитны заявленнёэз коми-пермяцко-русскӧй отделеннё вылӧ нія челядьлісь, кӧдна изъявитісӧ желаннё сетны миян дынӧ заявленнёэз. Вовлісӧ сизим морт татчӧ, ме видзчися эшӧ морт-мӧдӧс. Медодзза 80% зачисленных, кыдз мийӧ шуам, нія миян лоасӧ объявитӧмӧсь август 1 лунӧ, и окончательнӧй приказыс ректорыслӧн петас август, если ог сорась, 6-ӧт лунӧ. Велӧтчиссез бытшӧма лӧсьӧтчисӧ собеседованнё кежӧ, уськӧтісӧ тӧд вылӧ велӧтӧм материал кыдз коми-пермяцкӧй кыв, сідз и литература сьӧрті. Гриша зонкаэз коласісь медодзза кадӧ вайис эта направленнё вылӧ заявленнё. Кыдз шуӧ том морт, пондылас мунны и мӧдік направленнёэз сьӧрті. Эта кадӧдз документтэз ыстіс и строительнӧй факультет вылӧ. Тэ вӧлін увереннӧй, что верман пройти это собеседованнёсӧ? Но да, ме комисӧ тӧда, веӧті всё-таки 9 лет. Велӧтчиссез бура отвечайтісӧ сетӧм юасьӧммез вылӧ. Унажыкыслӧ сувтӧтісӧ вылын оценкаэз. Ӧні абитуриенттэзлӧ кольччис дзик видзчисьны приёмнӧй комиссиялісь результаттэз, кӧдна юӧртӧм бӧрсянь вермасӧ ыждӧтны виль велӧтчан год пондӧтчикӧ студенттэзлісь лыд. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейись уджаліссез тыртісӧ фонддэз виль экспонаттэзӧн. Быдкодь важ кадся торрез козьналісӧ Кочёвскӧй районісь оліссез. Важ кӧмкӧт, паськӧм, керку пытшкись колана торрез, удж понда приспособленнёэз да мӧдік берся музейись уджаліссез вайисӧ экспедиция вылісь. 40-ся унажык быдкодь тор чожа лоасӧ пыртӧмӧсь выставкаэз пытшкӧ. Ны коласын паськӧм, чулалӧм векӧ вурӧм йӧрнӧссэз да дубассэз, ассяма серрезӧн баситӧм чышкӧттэз да пызандӧраэз. Ныкӧт ордчӧн куйлӧны быд рӧма картинаэз да аканнез. Сідзжӧ донаӧн лоӧны чулалӧм кад йылісь висьттэз да фотографияэз. Миян одзын сулаліс ыджыт задача ӧктыны этнографическӧй торрез, предметтэз, декоративно-прикладнӧй искусство сьӧрті предметтэз, уджавны виль мастеррезкӧт и умелеццезкӧт. Но и эшӧ ӧтік задача, самӧй ыджыт, наверно, можно висьтавны, эта задача ӧктыны вӧлі миян воспоминаннёэз Анатолий Данилович Балуев йылісь. Один интереснӧй мастер миян пантасис, Дегтянников Василий Николаевич, деревня Лягаево Ансяово, сія керӧ деревяннӧй, пуовӧй ружьёэз. Быдкодь пуовӧй ружьёэз разнӧй периоддэзісь, эмӧсь сылӧн ружьёэз 19 векся, эмӧсь и современнӧй ружьёэз. Ӧктӧм материаллэсӧ обычнӧй посетителлез вермасӧ адззывны выставкаэз вылісь, кӧдна мийӧ керам вот по результатам экспедиции, тематическӧй выставкаэзын можно видзӧтны. Тетраддез, атлассэз и ручкаэз да эшӧ уна быдкодь берся виль велӧтчан год кежӧ колӧ небны челядь понда ай-маммезлӧ. Сьӧкыт я ӧктыны кагаӧс школа кежӧ — эта йылісь одзлань. Самое главное — это тетрадки с дневником, потому что каждый раз, когда я иду в школу, у меня заканчивается тетрадка, а я с собой запасные не ношу, поэтому мне приходится постоянно просить у друзей. Еще нужно закупить альбом. Я очень люблю рисовать. Вика да сылӧн эшӧ кык вон кӧсйӧны небны велӧтчӧм кежӧ быдкодь колана торрез. Бур да басӧк портфель йылісь мечтайтӧ быд велӧтчись. Ай-мам ӧнісянь ни думайтӧны, мый дона таво сувтас ӧктыны челядьӧс школаӧ, эд дон колана товар вылӧ вились содіс. Я мама пятерых детей, которые, вот троих надо будет собирать в школу. В том году вот у нас вышло, получается, около 8000. Ну, вот это плюс. Ну, вот это вот, конечно, школьная форма в первую очередь, потому что ребенка в такой одежде, в которой он гуляет, не отправишь. Лӧсьӧтчыны велӧтчан год кежӧ уна челядя ай-маммезлӧ таво отсалӧ соцзащита. Июль медодзза лунсянь Пермскӧй крайын пондӧтчис «Помоги собрать ребёнка в школу» нима акция. Кудымкарись территориальнӧй управленнёын сы сьӧрті сідзжӧ уджалӧны. Благотворительная акция по сбору школьных принадлежностей, таких как тетради, альбомы, краски, ручки, карандаши, фломастеры, картон, рюкзаки и другие вещи для поддержки малообеспеченных семей с детьми и семей, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. На сегодняшний день приняли участие в акции «Помоги собрать ребенка в школу» сотрудники службы социальных участковых и неравнодушные жители города Кудымкар. Прием вещей, канцтоваров осуществляется в здании соцзащиты населения, в кабинетах службы социальных участковых 58 и 60. Отсавны карись ай-маммезлӧ небны школьнӧй товар вермас кӧть кин. Школьнӧй принадлежносттез позьӧ адззыны быдкодь магазиннэзын. Вузасиссез шуӧны, что унажык сьӧм колӧ велӧтчисьлӧн паськӧм вылӧ. Виль велӧтчан год одзын быд велӧтчисьлӧ пондас ковны небны школьнӧй форма. Нывка понда этшӧм форма туйӧ босьтны 2000 рубӧн, зонка понда 2500 рубӧн. Эмӧсь и донажыкӧсь. Благотворительнӧй акция Пермскӧй крайын помасяс август месяцӧ. Сія таво отсалас ӧктыны велӧтчӧм кежӧ неӧтік тысяча пиӧс. Ирина Ватуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Ӧні видзӧтӧ талуння погоддя йылісь прогноз. Удобные и мягкие съемные зубные протезы. Приезжайте, мы поможем. Центр современной стоматологии «Жемчужинка». Куйбышева, 50, 276-18-33. СКО Travel приглашает в круиз на роскошном лайнере. Комфорт премиум-класса, изысканная кухня, океан развлечений и уникальный спа на борту. Каждый день новая страна. Отдых для избранных. Эксклюзивное бронирование по телефону 212-19-90. Эта вылын миян быдӧс юӧррес. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Талун мийӧ ветлам Майкорись этнографическӧй музейӧ, а сідзжӧ гажӧтчам «Чуд кар» нима фестиваль вылын.